Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Ya nos conocemos desde hace muchos años. Ya di mpödiwi bi thogi xingu ya je̱ye̱. Ya di mpödiwi desde bi thogi xingu ya je̱ye̱. Ya di pödiwi desde bi thogi xingu ya je̱ye̱, ne nuyu̱ nir pa xka nze̱ngwawi ha ma ngu. Hö, gi pödi. Di pe̱tsꞌi xingu ya ꞌbe̱fi. Ya mi Mꞌönda di mañhe ni nar pa dar za gi jwadi gatho ar ꞌbe̱fi. Jange gi hye̱gi ar ꞌbe̱fi nꞌar tꞌolo ora, ne gi ze̱ngwagiꞌbe. Nupya xti nxui, nunar nxuiña. Hönja nubya, ya nubya xti nxui. Ne teme pe̱tsꞌi nꞌañꞌo. Hingi hei. Hembi ba ekwa. Ma ꞌbe̱hña da njohya xingu. Di ntsu da me̱tsꞌi maꞌra ya nso̱mu̱i, pe̱fi xingu, pe̱fi ndunthe. Hinꞌö. Ar kontrario, ar xudi da me̱tsꞌi nꞌar pa ntsa̱ya̱. Nꞌehe di poju̱hu̱ nuju̱ ya mengu mi Mꞌöndaju̱, nuju̱ gi maju̱ ha ya denda, ne gi hoju̱ ar hñuni. Hinꞌö, ya xta hokihe gatho. Ga hokihe nöꞌö di pe̱tsꞌu̱he. Di mö hö, ditho di hö. Ne tange ar kaye ho gi ꞌbu̱i ir ngu, ar za, ho gi ꞌbu̱i ir ngu. Ar nꞌar za, gi hñutsꞌi. Ar dökaye 5 ar mayo, mbor ku̱tꞌa yoho, Santa Maria. Maxar za ga nthe̱wi jar ꞌba̱i ya dötabojo. Ar za, ga tso̱ni ar 7, xi hño.